En, tau aku curhat? Handak curhat narai? Kawalku minjam duit. Dia are minjam, sekitar 5.000. Tapi sampai tuh hindai bayar utang ah. Tiap ku supa ie, isekku utang, mual. Jatun duit kuae, jatun duit kuae, jatun duit. Sila salah dengangku, dengangku. Tiap ku telpon ie, dia puji balas ah. Tiap ku SMS, dia puji angkat ah. Jadi aku tuh bingung. Kenampi caraku nagih? Padahal aku perlu tutu dengan duit jite. Lepah duitku, aku nawa lepah ih. Kenampi aku bapili? Guang Indomaret, guang Alfamart. Mili kare undus, susu akan aken.